Waama diggoona beetote, ogeetino addi dabbichinawot, Kafi Televizhinoche goorosh qannitaane nawun yecha giddeton. Haane nawuna tokki Tsiyoon Taaddal taane, tokki agabot. Haane nawanno beshemona, gochi qeechina ochi gaachi tunoch konjon immi shune beeto tunon woraafe goye beero arichitem. Woraafe goye beero Kalm project ona dege xugge qoppechina ochi qayne biichi guudoch arichiyon immito biituno gettetem. Harichiyon daammichina o boono qoodona projecto yeeyona yeettinon uumiyoch bii qoode heenon kechito moch bii beemon gettitete. Fitsum Teshomich daakko beete. Kalm projecto woraafe daggoch miixet shoye kuxinaon goggiyoch hakkim shuunon gawaatiyona ebin heetemminawona goggim macce kuxinaoch beemon tachona, ebomono iiwech kitaamitenaon boono iiwittino quyyo ooge konje kaatto tunon woraafe goye beere Kalm P4 project ibaarichino doono Tarrefe man biritone. Projecto woraafoch danem ubbe guudoche danebet abbe dubbenaona gutte balle xuggenaoch menne bocce umie qeejjona shoye qeejjoye shuuno shuune beemon ibaarichino biritone. Ebin shuunoch heechiyoch hakkim woraabbo shoye daqqona kechi shuunoch heeyon getona. Andi bedda beetinnona 50 woy dambe gochi qeechinaw gutte balle diddaarinaona koce ishuune beetinaw tunon doono Tarraf Kafi Televizhinoch biritone. Kalm programo gochi qeechinaoch menne bocce omiyona kociyona woraafe daqqona 59 miliyone dambe birowon shimoche xalleto tunet eretton tate i gaachecho boono tunon doono Tafar biritone. Ebina yeeyona yeeyittinon diciyona meeti gaachech buchichenawun bechona gurmaashoch shuune mallo halloch boocho qechito tunon digeniyona, andi goroch dubbe daqqona beet project fokalenaoch qaynon bishoch hakkim haricho iche beto tunammona. Beshet keejje natinaw daggoch kicona 328 miliyonoye dambe biro umiyeto moch heyon architone. Harichon qoodet fokalinaw boono qoodona projectoch shuuno kottit goroche kotti woraafochi yeeyona yeeyittinon diciyoch bi heeno wagetotunon shalligichona gubbiqacho kuphet hinnona biqaxiremmoch boono qodon kechemminawotunono. Shoye quyonone waaninnetona bi shuno. Bare mowaalone, ebicho majamara bi gibe kata bare projecto e bare dego immi beti moyno e mach tunet uggoni no maradia immeto, ebiche no immetoche mari hana beddaha shabatte duggeni o and beddaha kocoon yechi inoche bete degetone. Ebicho waaninnetona shiichi bonno shinno koceto keejjira qonane. Ikke gaannecho beete, guttin mekakkelenyo beete, macarsha amaalli girecho beete getone. Moshocheno gedda, doonjocheno gedda, anacha darajja kocia ashuna no monoche, ikkinne teteqqamoch boone shich waa beeti gijjeno beetete, shichi inoche, girechino amaallin ono bariyano itoche amara gennoche doonjocheno bariti on, shicha boone shich ikkine daqqona, waati boone shich taato ba immiti degon immano anoche, gutta nato beddaha shuune i, gaache i, wochino wotte enoche, wotte abaaloche gijjon wochi i boone sha, wotta de ano, wochino bire qibet kaatto ne beto gaton. Shunun no rammamona, dubbe daqqunu no shuna bet kaatto beta, dech xuggo ano kinda ana, no gochi qai beton. Gaawucha digenio imma ana, no ramma bet mo bet, an shayochina nochi, andi nanach no ramma bet, harichon ciinmona gatone. Awuddaanete mooyonane, awuddaanete kaattonane, hini macco wane gidde beeti, shalligeenaoch, woy echeenaoch, woy qirreeteenaoch, wochoonu maabaxa be ikkino, silkona dawwalo akkeete, woy no kekki yete getone, kekki boono shimmona, tate wochoon, woqtaawe wochoon, boonoshich kekkono wochaa bet mo beete. No bechoona no shuna betochena, woddi ano maabeto, hin maaye ishune ootona goch firafire no getone, muuzon, avokadon, ebishin bechaano beti moone beto. Ebicheti inoche andi uche kalmenio, gubbe shichi qaddami giit uche kalmenio, muuzo na baach, baqa, muuzo na baach, bekke inocheno dubbiyochilla, muuzo beqqi geto, taarikone be moone beto, andi, mise saatocho tune ba, qurse saatocho, iraate saatocho tune ba, gabiyochi kechi inoche deshi are kaatoche inba caane ibuwa bet moone beto. Ando wochinon wotta gabiyo, qaawi ino getenoche, Aysuuzina, makinona caana bikechibet moone beto getone. Ebicheti inoche hini kalmo projectoch wottata qirrete semitaane, ayno bowamuna ta deqqabe moobete, aynen wotta woddiyanetin one, bono waabeto, silkono waabeto beete, silkono wochihon, wochinon wotta, tele xuufono waabetin obete korchona, korchona waamuna, korchon wotta, aron ciinna anoche, ciinnim kuxo beshiyaano getinoche kaateta hamma biiche beeti moono beeto. Woddi inoche, ayno gidde hebe moono choch woddi aalla. Daame choch wotta antabet dubbiyoch, Wena Gimbi getone, shabaatte bocce, manne bocce ume, ane nako ibaareti bocce manne nao betete, eboshich ingidi wodde moyno shuna bino natteto. Andikkinno won ta gatteto mon, shona achi quye tommoch, wodde shona achi quye shunon shuneton, shahiyochena irkeno gatte bet moyna on. Irkeno ingidi wodde anete shaahone. Guttinno wotta kittiro gatte bet moyinao betete. Wodde shaahe no bitommoch bechono bechit moyinao betete. Ebe machotta, ebin shunet no maccena och bago kamona, emmisho kamona, bonoshin no ragabet mo bete. Bonoshi bemon and ebin ayyere hinno quyoch wodde moyon nonna tokki bu anu ibare oggit no maccena on bonoshi bemon bonoshi tachemmoch wondi ta getta bet emmisho mi moyo bago mi mo kema i bakko mo koca kocana imma no ana shahiyochna bagon dammi ina gatto bedda hammito bete. Beemoch mashaamit kitaamitoon halloch iiwee qoppechina ochi heeno oogeto tunoon Addi dubbiye iiwee kooree kexo arichitam. Kooree kexo 2017 baajete natti 12 agene biye wushiye wushe shuune gawaatoon qoppo geddito biituno gettete. Dubbiye taate dane haanoch Habtam Woldesellaas. Xooboch dane wochon beshiti dubbiye iiwee kooree kechi wulleeno doono Mulgeeta Gezaanyi ubbe kitaamitoon iiwoona moodelo tuniyooch wodde shuuneena'o shuunebe yagoon shalligichitone. Ebin tiijjiti kooree kechi wulleeno waami gooroch ubbe xuggeena'o noona moodelo tuniyooch koonjo ima shuuneemmone itone. Ebiyaaf wodde haricheena'o iiwee toommooch icheebe yagoon tiijjiti kooree kechi wulleeno ikkikke xuggeena'o michiti daachoon koberiimmo gaatoona ikkikkeena'o maaco kuxxi gimitoommooch boono danee qaawona qaaweet daacho koberiyaano yagoono malletetone. Beemmooch mashaamit kitaamitoon hallooch gibene yaabechina'o niheena'o showe geenena'ona bare beeggimmi kuxina'ochi heeno oogetotunoon gibenoona hini xoobe qoodiyecho ubba wullittinoon daamona shuuno qaawi heegetono wocho beshitone. Dubbiye illeende qeejech doono Gerremo Gabri bo qoodoona beemmooch mashaamitona taateti kitaamitoon hallooch iiwe shuune qoppechina'ochi qoodo doone itone. Ebin tiijjiti dubbiye inde qeejechino iiwe gamiche shuune qoppechina'o boono qelloon qannayona dubbiyon iiwe moodelo tuniyooch boono qoodoon keyete itone. 2016 maare natooche kotti UNICEF pirojektoona deggiyoona dubbi raggooch mache beetona xalle qashe kexon gofe kotona ebi shuuneena'o gawaatiyooni biriti qeejechino beemmooch mashaamiti kitaamitoon hallooch eboommono qashe kexon hagonan biyen iiwe moodelo tuniyo qaawiye itone. Inde qeejechino eboomi moosheena'on gawaatoona dubbi raggooch beet ubbe xuggeena'ooch beeggimmi kuxo yaabecho eboommono qoppecho ubba beewettinooch eddechotino qaawiye itone. Taate goreena'ona tune gaata boono kitaamitoon quyoona ubbe xaa'oochona qashe kexon katin katinoona gofoona moodelo tuni bekko qaawiye itone dubbiye inde qeejechino. Hechi qoppe sanado iiwe koore kechi biye wushoona dabbe shuune gubi yaabech doono Giddo Abbe bina giddeta giddeti sanade toommooch qoodechi kuxina waane qoyito icheeta are toommooch yaabechino waane qoyitona wochona icheeta xoobo tooccite getona qihoono shakkito dubbiye taate daniye mooshe koore kexone. Hagoori 12ne kime ciire phiron daammem doyichina'o transporte naboona boono irtiyaachemmooch ubbe moosho beeqqim kuxina'ona iibaare shuuno boonooch qaawe beetotunon Kaf guude transportoona gommi uumiye yaabo arichitem. Yaabo 2017 maare natti showe tiqqi 12ne kime ciire phiron beeqqimona moosho beeqqim kuxina'ona tookki iyaatiyon geddite. Guude taate dane mooshoche danet haanon Mihiret Maammi. Phiron daammem doyichino kotet goore xaphona yuniversiti shagitatona phiron boono daammemmooch ubbe mooshon cinnim kuxinoon tookki shuune beetotunon Kafi guude gommona transporte uumiyaabe wulleeno doono Zemede Andarge gettitonem. Gengere hajjechino'om, gengereechino'om, gengere koccina'o, qindire aadino bomono bare mooshon cinnim kuxino shoye wochon gawaati yeqanna ooge heenon kechemmocho echetonem. Doyichino boono diggittino quyeta amomi diggittine irtaalon phiron boono daamo hakkemmooch diggittine kuxinoon tookki iibaare shuuno hakkeyon guude diggo diggittinoona mileeshiyaabe wulleeno doono Abrahaam Abaat gettitonem. Kafi guude doyiyaabe wulleeno doono Mulugeeta Mashash boqo doonam phiro kechit pirogiraame xaphona shuune shafron dabbona shuuneemmooch iibaareyona shuuno qihe shafron goorecho tuniyo degona dabbon gedo qaammotunono tiijjitonem. Phire gooro gaawe daachona bitoocceemmooch ubbe moosho cinnim kuxino iibaare tiinnuna boono gawaatiyeemmona shoye wullittinoon keyo qaawemmotunono iihaate goorooch mashaamiyooch shaggitem. Iiwe gatte gaaceena'on maccooshsha gootuniyooch ebichoommon gatton uumiyooch kominikeeshinoona miidiye heeno oogetotuno gettetam. Gooppiye biyoon wushiye yaweena'on andiriyona maaye shafire irtech indeena'ona nallefeena'on bariye shuuno ebichoommon Mpox biyoon wushiyoon beeqqimona miidiye kuxina'ona tookka iyaatiyo giitotuno gettete. Waraafe taate danee haano dabbamoommon giddeemmone. Qaabi Aabgim Itophiye maccina'ochi waraafe iiwe beere wulleeno doono Ibrahim Tamaami bo beshit wochona iibaari dane gatte qoppechina'ochi hariche moosho tatat digeno yechona goorechona iibare qihon maccoon shakkiyooch ebi xoobo qaawmotunon malletetonem. Iiwo ubbichonna xappo tunoommona showaasheena'o boono qelloon quyeyona biyoon wushiyooch eboommono masheena'on kettiyooch tatat qihon dano qaawmotunon biritonem. Ebno hanekkechina'ona iibaariye miide qoppechina'o diganona maccooch gaaccimona iibare qihon imona dabit shalligeena'ona hallebet hukkeena'on echiyooch qiho maccona iibarona goorona shakkiyona boono qoode heenon kechemmooch wulleeno shalligichitonem. Daakkono katinni shuunona dabit shalligontachona iiwe gattona bekkebe xirteena'o tatemmooch maccooch biishe kaatteena'on shakkiyona gatton diciyooch gabix booyona digane yechiye xoobotunon birichi qoodech kuxina'ochi iibaare shuunon qaawmotunon shalligichitonem. Qaabi Aabgim Itophiye maccina'ochi waraafe macce dane gabona bi heeno immishen boona qannit sanado giddeta iyaatiyo giitem. Tophiye ikkittinon kuphiye toommooch koonjit showeeti qeeyoochi gallaame dagge gaaco gawaati yemmotunon gennona iibaare ministeero arichitem. Ministeero 2017 maare natti yoochi goore gallaame dagge gaace guudooch moosho beeqqim kuxina'ona tookka Adaami katamoocha iyaatiyo giitotuno gettete. Tophiye haane gaacoche danet haanon Taamiraat Hayile. Xoobocha gennona iibaari mooshe ministeereno Dokter Ergooge Tesfayi gettitoomon haduri awuddinne guude yoochi gallaame dagge gaacona 52 miiliyoone showaasheena'on gaachecho tuniyooch yameete itone. Ebi yoochi gallaame dagge gaace imooch ubbe kitaamiteena'ooch 31 miiliyoone gallaame daggechina'o barbare gaace immi shuuneena'ona qoodeyemmina'o boonotunon biriyona gallaame dagge gaaco Tophiye ikkittinooch koonjo imash shuune yemmo bitunon biritone. Yoochi gallaame dagge gaace yarimmo gallaamittino Tophiye dambittinooch imiyaabe qaarona ikkittinon kuphiyo hakkiminona gawaati yemmo bitunon xiishitone. Gallaame dagge gaaco federaaloche waraafooch bedda koceetiinona gawaati yemmo bitunon malletechi. Shawechi yiphon kuphiyona deggittinona ikkittinooch koonjo immemmo bitunon gettitone. Gallaame dagge degon immi beet showaasheena'ochi haddo gooroche goorooch daakkibe boomon gettit ministeereno hagoori yoochi gallaame dagge gaace shuunona kuphet waanjiyon hallona maccoochi gaachittinon xiishiyooch shuune yemmone itone. Ebi yarimmona mocere buchiche becho dame buusho shawechi deggittinon uumiyo iiqo muccet showaasheena'ochi kexe hagona shephi shuuno kuphiye doyo iiwona shaayimmina'o gawaati yemmina'one itone. Ebi xoobocho federaalona ubbe waraafoche kaachet qoodech kuxina'ona barbare shuune wulleena'o qoodetete. Oogeetina shuchet no ade dabbechina'ot hanachish qannit goore haaneena'o eboshin shaahiyete. Haaneena'on giddiyaabe Tsiyoon Taaddel yago geddet. Uchet no ade qannayina'o nittosh dabbe mocha taallit diggo.